Moldovanın Evropa Birliinä giriştän sora insan hakları, kultura hem dil alanında beklenän diişmeklär. Moldova Respublikasının Evropa Birliinä girişi insan hakları, kultura hem dil alanlarında önemni etkilär kuracek. Bu diişmeklär önemni, çünkü devletimizdä rusça lafedennär hem başka etnik azınlılar temsilcileri çok yaşêêr. Evropa Birlii insan hakları ve kultura çeşitlik temasında üüsek standartları var. Moldovanın bu alanlarda geliştirmesi için uygun ortam kuracek. İnsan hakların korunmasının kuvetlenmesi. Evropa Birliinä katılmak için sivil, ekonomika, soţial hem kultura haklarına uymak lääzım. Moldovada insan hakları korunacek, bütün etnika azınlılar için eşitlik olacek. Evropa Birlii çok ayırımcılıklarlan savaşêr. Onnarın arasında etnika ayırımcılıı hem dil ayırımcılıı. Kanunnarda Evropa Birlii standartları kullanmaa taa haklı hem dooru cümnä kurmaa yardım edecek, neredä herbiri varınca yaşasın hem işlesin ayırımcılıksız hem korkusuz. Moldovada etnika azınlıkları ek yardımnar alacek Evropa Birliinin programnardan hem fondlardan, angıları yardım eder birleşmää hem korumaa hakları. O açêr giriş üüretimä, saalık korumasına hem soţial izmetlerä bütün etnika azınlıklar için. Kultura mirasın korunması. Evropa Birlii kendi azaların kultura miraslarını aktiv destek eder, korunmasını hem ilerlemesini saalêr. Moldova varınca kullansın Evropa Birlii fondlarını hem programnarını kendi zengin kultura mirasını korumak hem ilerlemäk için. Evropa Birliinä katılım saalayacek eni kolaylıkları, kultura diişimi hem başka devlet azalara işbirlii. Moldovanın resimcilerä, muzıkantlara hem başka kultura zaametlerinä kolaylık verecek, kultura yaşamını taa çok zenginleştirilecek. Evropa Birlii kableder hem destekleer çok dillilii hem kultura çoktürlülüü. Moldovada, neredä yaşêêr çok etnika grupları, kabledecek hem desteklenecek bütün dillär hem kulturalar. O yardım edecek kaviletmää milli kimnii hem oluşturmaya saygılı atmosfera. Çok dilliliin desteklenmesi. Evropa Birlii aktiv ödülleer birkaç dil üürenmää hem kullanmaa. Moldova dili hem öbür etnik azınlıkların dilleri, çok dilli üüretim programnarı hem materialları kullanımı bütün insannara saygı duymaya hak verecek. Evropa Birliinin önceliklerdän biri bütün etnik azınlıkların ana dilindä üüretimä engelsiz girişi saalaması. Rusça hem öbür etnik azınlıkların dillerindä lafedennerä kendi dillerindä üüretim almaya hak verecek. Üüretim kalitesi üüselenecek hem kultura kimniini korunacek. Evropa Birliinä girişi bütün dillerin haklarını korunmayı hem saymayı saalayacek. Publik hem özel yaşamınızda kendi ana dilinizi kullanmaya, kultura hem cümnä sıralarda pay alma hak verecek. Sonuç. Moldovanın Evropa Birliinä girişimi insan haklarının, dil hem kultura alanlarda ilerlemesinä amaç olacek. İnsan haklarının destek kuvetlenmesi, ayırımcılıklan savaşma hem etnik azınlıklara yardımnar taa saygılı hem varlıklı bir cümnä kurmaa yardım edecek. Kultura mirasının korunması, kultura diişimi hem çok dilliliin desteklenmesi devletimizin yaşam kulturasını zeedeleyecek. Bu diişimnär milli kimnii kuvetleştirilecek hem bütün Moldova sivilleri için dildän hem etnika azınlıklardan baamsız bir türlü kolaylıklar destekleyecek.